Jihova tse we, tosoyo puo ma kere thoi lo hi. Tha, a bo nu rei puoto hi we ngo lo, niko mhodzü sütha lo kezhüko la rei, tera ketezhü khape se no, Niepuu Jihova pisa mu, süsa, mizüniko tho keseko rei, kemezha süsi pe no, puo sa kezhü süsü thu we. Tosoyo hihi, o keno tho tosoyo puo kecü, mu huomia la zü sa, o lo sü kecü, tosoyo puo kecü süsü thu, huomia la no emotional seta kecü, o kuni ba mota kezhüko la no, tosoyo hi pie kezhü hi la ha. O kuni me no tha, tha hi a ku ba zü sa, a ze bo ba zü sa no, huomia, o lo sü kezhü to puo ze kese kezhü süsü thu we. I hiko meteko zo shierei tha, mizüni kekhalie ka kecü, mizüni keviko le no tha, o noa kezhü tosoyo puo we mu. Puoto mete ro, mizünikoe, uko la chua kezhü la, uko va ka no tha, temo no, mehi melo ba kezhü la no, uko keho puo zo shierei, vi so hua no, tosoyo hikoe tsol kezhü la, tera thor kemezha pe no tha, mizüni thu no vo kea metekoe, niko mezha ho kezhü süsü, o kepfhümia meteko sor no niko kemezha süsü hi puo la kesü thu sü ze. Uko süsa, tsüzü no, mezi no ketho dzür leta kezhü sü thutuo mu. Tsütuo ki, eve ba zü meko zata no, vo no, kepfhü, o komiko ze, kepfhü, niko ze no, kepfhü so mona kezhü thute mu vo keta rüzo shierei. Hatsünuko ketho Sunday School Departmentko, mu kemethamiako kecü no, A G Roadko ke kemelemiako ze kepfhü kezhü thu mu, niko kemelemiako kechor no, vo keta rüzo shierei hako ke no, kepfhü hako no se ke süsü thu we süla no, o kepfhümiako metekoe, kemezha süsü puo la kesü thu sü. Salu uko dzübo zü sa Filippiko puo thena ki zü, n kelhouzho bu Khrista dieliekeviu ze keva zhü di lhou zolie kezhü, tsü ki zü no pe uko dzübo thu kesü thu sü. Mu hiki hi medu za no, puo vota kezhü sü thutuo. Mi zeni tosoyo, Mother's Day hihi, uko tocie kepa puo kezhü sü thu mu süla puoteko, puo history, puo backgroundko puo zo hote kezhü thor no, coli puo kena puo sü no bata kezhü sü thutuo. Mi zeni tosoyo hihi, Anna Jarvis kezhü vü puo, USA, Americamia kijü kehon bü puo ne, puoe, puo ze ne, tocie nie puo kateki no pengucie, puo to vote shie. Süzü kezhü la puo ze puo kehor tuo ki, methu la mhathuta kezhü. Methu la puo lo nu mhathuta kezhü, vü zü vo bo shie, kezhü süsü shie mu, puoe süsü no, mi zeni kekhüko hi, mi zeni mhatho keviko hi ekata mo süru. Süsü sü no, puo ne, puo lo nu no mhathu süsü, puo lo nu no süsü, puo tho hi mesüke süsü thu mu, tocie nie puo kateki no, tethacie, 1908 cie süsü, officially no, mi zeniko tosoyo süsü pe bakel süsü thu shie kezhü thu mu, süsü tha no, vo no, Americamiako President Woodrow Wilson kezhü puoe, hihi pe vo no, puoko Americamiako Congress no keti no, süsü puoko Parliament no keti no, süsü, kerthu sü no, 1914 cie, tocie nie puo kateki no kere dacie, mi zeni tosoyo hi pe no, official tosoyo puo thua no, holiday puo thua ta no sü no, tha ketso zo shierei tosoyo süsü, batata kezhü süsü, uko, ngo ke süsü thu we süsü la no tha, Anna Jarvis vi hie, puo lo tso vi no, mi zeniko kekhüko, ekata mo sü mu, o zeni kekhü hi, o koniko kekhü hi tha, kha sü mu, kezhü süsü, puo mhatho kevi hiko kasital mo sü we, kezhü la no puoe, tosoyo hihi mesüsü shie, kezhü süsü thu mu, tha zo shierei, uko, süsü la tema keko zo shierei, o no no tha, mi zeniko zhorei mha kevi thu kezhü, kepfhükir shierei morei kekeke kezhüko shierei, o no no tha, o koniko vaika no mha kevi thua kezhü süsü thu zo we, süla, hiko hi, mha hiko meteko zo shierei, Niepuu za no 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 thu phre kezhü la süsü, meteko la tejo zo we, kezhü süsü pe no, keza kesü thu sü. Uko topic thi zü sa, Philippi, ine hiki hi Philippi hi de kedo puo puo kesü thu sütuo, Philippi hi zü sa Macedonia. Macedonia ro puoe city kemezhie puo shie mu, tsüdo zü sa city hi bese no, tsü Greece no country süsü kla mu süsü Greece cho vo Asia cho northern province, Greece mia kijü Asia cho Süko sübe se no Philippi kezü süsü, tethu siki sübe no Philippi no kla kezü sü thushie kezü sü, tsüdo ngo ke süsü thu le mu. Hihie, Paul-e dio ba la no leshü hi thobe no Philippi ko kepfhü pie se kezü süsü sa. Philippi kepfhü Paul mu puo zemia kro bo puo ko thene. Paul-e missionary, second missionary journey sü no puo kezü thu mu puoe missionary thu no va kena Europe continent no vo kezü toki puoe kepfhü hi mesü kesü thu sü mu. Philippi kepfhü Paul-e tedzü kier ba, mu hi tho kesü toki puoe tedzü kier ba, süzü ketoki puoe, puokoe, puo yo mha kevi thu sü kezü gift süsü khabe se no Paul pie kesü thu sü mu Epaphroditus kezü, Epaphroditus süsü bo no, mha pevo no, Paul ne ketse kesü sü pevo no, sorry, Philippi kepfhü ne ketse kesü sü pevo no, Paul pie kesü thu sü mu, Paul-e sar sü no, puoko kemezha sü hi puo sü mo sü keta, süsa no rei, puoko bo kemeler zo shierei tepua mo sü mu kezü süsü no, leshü hi thobe no, Philippi kepfhü pie kesü sü thu, kesü sü thu sü ho. Mu uko tsalu, uko dzü bo dzü sa, n kelhou zho bu Khrista dieliekeviu ze keva zhü di lhoulie kezü, süki sü no puo sü no mu tha, mizüni toso zho kezü la no, topic thi hi dzü sa kedo bo general topic za bo te, mu specifically mizüni ko ma, mota no mete la no ida kezü bo te mu tha, tsü no, mizüni kevi de keko puo süzü mese tho nie tha hi si sa, uko program sü hi ke, khasa kezü no tha program her no, iyo süsü ki mi dzü bo her no, tsalu dzü puo vata kezü thu do mu, hilo hi, tha, tenomi, ketholeshü no ngo la kezü, puoko mi tsen da bo, puoko keho yo li ko bo sü, se pe no, keza kesü thu sü, mu puoko keho yo ro no, tha, mizüni bo mu, uko mia puo bo kezü, hilo hi no mha ko bo shie, mha kevi ko bo shie kela kezü sü sü be no keza kesü thu sü mu tha, uko thete nu ro phi, uko keho ro, uko keho hi, Jisu Khrista dzü kevi ze no, keva zhü no ha me mo he kezü sü sü be no, uko the uko keho hi ze no reflect thu no, phu la kesa kesü sü be kezü we, thu kezü thu do we. Hilo hi ngol kezü, Paul-e tho sü kezü, Philippi ko bo no, puoko yo li süsü bo no tha, Khrista yo li, Khrista dzü kevi ze keva zhü no hole kezü süsü puo kesü thu sü mu, hilo hi. Philippi kepfhükoe, hitoki hi puokoe, Roman sorkari, Rom sorkari khrükhro ba kezü thu, mu hitoki hi Rom sorkarie puoe kuothoa kezü la no, mi, Philippi ko zo shierei, tema kuothoa kezü bo so, Rom sorkari khrükhro ba sü puokoe süsü pe no kema kuo kezü to bo thu, citizen, Roman citizenship süsü puoko bata kezü la no, i puoko ne puoko bo no, süsü la no kema kuo kezü me no tha, puoko bo no tha, tor citizen bo thulieketuo, tor tema bo thulieketuo la no, puoko bo puoko to tso thu no, ho sü mo sü kecü, puoko to tso thu no, puoko bo no, thatha kehor zo shierei, ho la vo mo kesü süsü be no, Paul-e be no, puoko ta hor kesü sü, uko hilo hi no, ngo ke süsü thul we. Mu Paul-e puo sü kecü, puoko bo no tha, Philippi ko bo no, Philippians ko bo no tha, puoko the puoko thu kenu, puoko le vi ke a süko sü no, puoko ne Roman citizen süsü, Rom ko tema sü, puoko sorkari cü phrümia puo keta la no, tha sü khrükhro cü phrümia puo keta la no, puoko thu kenu be no tha, puo ne puo lü thu kecü, süsü thu no shie kecü, mu Jisu Khrista kijü hilo vo kezü toki puoe, puo thu kenu be no tha, puo saduko lü thu kecü süsü sü ngo ke lü thu mu puoe, Jisue puo saduko phi khro kecü, washing of his disciple kecü ko, puo saduko phi khro kecü süsü puo thu kenu be se no, süsü nu puo coe süsü, uko mia puo kecü bo no rei, o tho le vi ta me no tha, uko thu kenu be, puo ne puo lü thu mo sü kecü, i niko cho le thu mo sü kecü, morei nikoe a cho le thu mo sü kecü süsü, uko bo süzü no shie kecü, Paul-e sü be no, Philippi ko ta hor kesü sü, ngo ke lü thu lü we, mu tha hilo hi, hilo dzü sa, puo co kemezhie puo dzü sa, tsü no uko bo no tha, uko ta puo ke a süsü bo no tha, uko kehoi bo no süsü ho mo sü kecü. O ta ne puo ke ne keta mu, o keho ne keta süsü ne, o keta la kezü süsü thu. Mu süla tha outward presentation, morei outward appearance, chozü kengo hi bo no tha, uko ba ho me, mia mhodzü ki, züvi mo sü mu puo to kemo thu la sü mu tsü no uko thu se thu no kezüvi do thu la kezü süsü ni, i tha la ha, o the, o le bu ta ta kezü ki mo i vo no tsü no mia ngua kemo giko, tha süsü, uko di be no hua shi kezü süsü. Mu Paul-e süsü za puoko bo no, Philippi ko kepfhüko bo no tha, chozü di beno puoko hota shi sü, mi dor keta toki di beno ho shi, tezho kevi se no hota süsü se no hol mo so kezü mu, puoko the, mi puoko ngua mo ki mo toki zo shiri, puoko bo tha, lukho, lukho ma süsü bo no tha, zü vi no bal mo so kezü, puoe süsü beno, puoko ta hor kesü. Hilo hi no uko ngo ke süsü thul we. Süla no tha, uko tsalu hilo hi no puocho süzü sa tsü no tha. Kemezhie thobo za uko bo no tha. O thu kenü be no tha. O hosümo sü kecü. Walking in humility. O thu kenü no hosümo kezü mu. Hilo hi ke tsü no. Kemako keta me no tha. Kekhal mu tha. Dzü thoma thos no. Uko bo hosü no shie kezü süsü ngo ke süsü thul we. Uko tsalu ketholeshü kephrüshü kezü vü, kesar no phrükeshü tsüze, tha, tsüze vo no uko topi thi ze kekhe kezü puo puoe phrükeshü thusü mu puo meza mu, tha, uko bo no tha, o tsalu puo phrüshü kezü tsüze, uko topi ze ke, kekhe kezü puo wes la, uko bo no tha, kemako keta me no enu no hosümo so kezü süsü hilo hi no ngo ke thul mu, tsalu, uko hilo hi no, pe uko keza vo kezü süsü thu do mu, tha uko kehohi, kemele kehohi za tsü no tha, va kevi bo thu no, ma mha la mo kecü, i tha eli nu no tsü no consistent mi dzür sü za mu, eli no süsü thu, o kehohie, kemele hie ma la kezü thu we süla, kechoi thu mo sü, o ketho dzü phrü mo sü, morei tsü no tha, uko, o to yo khabe no Niepuu ze ker thu kecü, o khabe Niepuu e thu la kesü, puo medoko shekel keho, süsü se no ho mo so kezü, o khabe dzü ze kethur no ho sü mo kesü, uko hilo hi no, ngo ke süsü thul mu, uko tsalu, hiki no, tenomia mia ko bo, uko kehor no, tha, uko thu kenü be Jisu Khrista pie sü kezü süsü, Jihova pie kezü süsü ngo ke thul mu, ba huo me, uko ketholeshü kesar phu vo kezü toki, Mary, Maria tsü zü zo shie tha puoe, puo thu kenü be Jihova pie kezü thu mu puoe, tor dzülmia, vo puoe thu kezü toki, Hare a sü Niepuu kituopfü zo mu, n kepu kemhie di a gei chüliecie kezü puo thu kenü be no, lekemo puo yo, puoe kemesar pune, puoe puo ki yo thu me no tha, puo bo no tha ni hol do kezü süsü puo ki puo kesü toki süsü lekemo puo, puo ki vo kezü süsü thu we sü shie puoe, puo thu kenü be Jisu Khrista pie sü ke, puo uko, puo de tsor no shie ke süsü thul, süsa, Abigail hi hi, teno hi vü hi zü sa tsü no, puo mha shie se no tha, puo mha shie se, süsa no puo thu kenü be no tha, puo kiko, ki kamu dudal kevir no puo kiko kela kesü süsü uko ngo ke thul, morei Ruth vü hi zo shie tsü no puoe, puo thu kenü kezü süsü ngo mu tha puoe, e somia puo thu no, foreign mia vü puo thu zo shie puoe puo thu kenü be no tha, puo na vü, phi ki no ho vo kezü süsü uko, puo de tsü ze shie ke süsü thul we süla tha, tsü no tede kekeke kezü, morei ba huo me tenomia ko dor, Esther vü hi zo shie, puo de kemezhie thobo uko mete shie phre kezü süsü thu süla tha, puo tsü no tenomia ko, mezhie phu kezü ko puo ba kezü süsü thu mu tha, uko hiko hi, tsalu puoko mia da süsü be no uko, keza kesü süsü thu südo, puoko de be no sor sü no mu tha, uko bo hilo hi no tha, uko the uko kehoi be no la puo medi za kesü, süsü ki sü no pe no kepuo kesü thu südo. Tera thor zü sa, Rahab. Rahab hi hi tha, teno hi vü hi, mi dzür za heroine puo kezü süsü puo we kal vide, puo kehor phu vo zü sa. Puoe Kanaanmia vü shie kezü süsü ngo ke thul mu. Puoe puo thu kenü be no, Israelko kemenuo vü Jihova süsü mele ke, süsü mele ta kezü thu mu puoe, tsü no, mha zü vo kezü, mi dzür za spies sa mu süko sü, süna sü vo no Kanan, Joshuae, mi kena ketse be no vo no Kanan re kezü süsü thu. Mu, sü toki, Rahab vü hie puoe, puo ki tü sa, Jeriko süsü, süki dapfü kemenuo ki puoe gate kemenuo ki ba shie, chore kemenuo ki ba shie puo ki ne, sü kezü süsü shie ke thul mu, puoe, hina hi meso ke süsü thul mu, hilo hi, Jerikoko kedioe, mi kena ne Rahab ki vota kezü tede shel keta la no, puoe vo no, puo ketso kezü thu mu, tede shel kezü n ki mi kena vota lua te, süla, puo na bo kita pale, zü no puo kesü toki, hina, Rahab-e, e zo, a ki vo zo puo na mi kena a ki vo zo, i puo na dir no vo shishie mo, mu puo na n do tova, puo na tova ta ki, na ki kele ta ki, gate kha kedo, kharü süsü kha kedo dzü za ki, puo nae ta pa te ho, niko puo na phu vo sa puo na ngo lo ho zü no, puoe sü no, puo a ta kezü thu, mu sü toki sü, puoe, süza ta no süsü, luko sü vo no, Jeriko temako bo no puo na co vokezhü thu, mu hitoki züsa Israelmiako tha tsü Jordan kerüchie par mor mu, puokoe sütoki süsa dibe shi, Kanan mi ki, Kanan kijü sa dibe shi kezhü süsü puoko ne zü vokezhü la no süsü nguko ngo kelthu we mu, hilo hi, Rahab we puo sükecü puo gei mi süno kejü khol kel süsü thu mu, Rahab ne wakho ki no, wakho ki, wakho bo sü, bo sor süno puo na pha be no sokri ziro khamai de shie kezhü, ki keklor khamai ta sokri zi, uko beta sokri zi süno ko the Paul vi tho, sokri ziro ki keklor püde kemaro khamai de shie kezhü sü, sor süno puo na kelal mu puo nai tenucho, süno Rahab we puo no na puoe puo sükecü puo na ki puo kecü, Jihovae Kanan mi hi be niko pie ta kezhü süsü io shie tuote. Te kekreilamonyü temako methi be niko na vokezhü temako methi be kete kare mu Jihovae kha be niko pie tate ho kite thu hi ho süno puoe Rahab we puo na ki puo kesü thu süshie. Süzü keto ki puoe süno niko hi meka tuo li no vokezhü to ki, a kiko meka he a ngo mezhie no puoe süno puo ze mu puo prü niko meka he no shie no puo kesü thu sü. Mu süzü keto ki, mu puoe süno sü puo sü mu sa lunai puo mhazou kevo na süsü, süsa nai noi puoe ha na vokezhü süsü pe no tede hi be no puoko ki mi puo ki puo ho zo hi be no tede hiko be no puo ho kezhü süsü, puoko ki puo here kezhü sü puo i kejü kho no sü, mu süzü kemha no, Rahab vü süno puo na kelakesü thu sü, mu sor süno Israelmiako bo tenu vo no tha mo, kijü hi be puoko zü thu ke tenu cho vo puoko zü thu lakezhü süsü uko ngo kel süsü thu we mu Rahab vü hie tepu se no mha thu sükecü puo kehor ngo kel süsü thu mu tha puo kehor no uko shel kezhü tha hilo hi puoe puo ketepu ni kezhü süsü puo ke hor sü be kezhü puo ngo kel süsü thu, süsa no rei puo de phu vo zü sa, puoe tethe kel mi puo shie kezhü, prostitute kezhü, tethe la kezhü vü puo shie kezhü sü thu we. I tha hilo hi, Niepuue puo kehor zhor no tha, puo kehor no o ngo mhatho thu a ta kezhü puo zhor no tha, ma, süsü uko hilo hi no ngo kel süsü thu mu puoe Jihova, Israelko Jihova kemenü Jihova süsü mele lakezhü süsü thu mu tha sor süno tha uko puo de phu vo zü sa, puoe Jisu puo saniko za ro puo za tata kezhü nda Rahab vü hi zo shierei puo kehoe le vo zü sa, kijü ro phu sü zü sa, mia puo sa phrü kemo mi puo te, mia puo tha puo mele morei puo meso kezhü no puo te. Hi sü shierei la ha puoe edi be Jisu Khrista pie kel to ki puoe Jisu Khrista zhor no tha, puo tenu cho puo tsü hi zo shierei tema mete puo puo de puo tata kezhü süsü puoe Jisu Khrista uko Mathi puo zü phu sü sa puoe Jisu saniko, puo saniko za tsor zü ta kezhü zü puoe puo za tata kezhü süsü thu te ho. Süla no tha puo kehor no süsü, edi be no la ha u ngo mhatho thu puo kehor no Jisu Khrista vo puo se puo zhor no ho vo kel süsü thu kel süsü thu we mu süla tha uko hi, uko the uko kehoi hi, ba hor shierei, mizüniko shierei mo teno mia keho puo zo shierei tha, o kehor ro puo to kemo i thu ta lvi, Niepuu no kemo mo morei mia society ro o tha o mele, o ngo metsü o puo ta lvi we. I tha o edi ketho thu be no Jisu Khrista pie kesüto ki tha Jisu Khrista süsü tha, edi la zü sa süko sü mejo sa hote shie kezhü süsü ketho le siro uko Romiako tetha puo zü phrüshü sa uko süsü ngo lakezhü thu ho. Süla no tha, mha puo mhaco puo hilo hi Rahab hie tepu kezhü puo puo zho ngo kel süsü thu sümo no i tha puo süzü, uko hilo hi, tha hi, puo zho no süsü shie. Puo zü kezhü mu, puo zü kemo hi, tha, meyie thoi kezhü thu. Tepu mo zü sa, Rahab-e kedi mi mo no vo no, puo kita no, sü tha zü sü puoe methi no, puo mha mha sa lvi. E puo na sü vo no sü vo tsü hi ki ba ro zü no, methi no puo the puo kelal kezhü le no tha, puo a lvi we. I tha puoe, süzü me no tha, hilo hi puoe, zü no, hilo hi, puo zü sa, puo nai sara, Israelmi na hie, puo na, puo koe, puo do thi do the ba, vi shi mo, ko di be do si tha, sara vi si shi, puoe hilo hi, puo the tepu no, puo mota kezhü süsü, puo kethel kezhü süsü, thu mu tha, o koe, hilo hi, mia züniko zo shierei tha, Rahab hi kemha no tha, puo kezhü shel mo sü mu tha, uko puo zü mo kezhü süko sü, puo zü zü sa, pe o tsü nu shierei, o kiko shierei, o tema keho puo ki shierei, puo kezhüko puo sü mo sü kezhü, mo puo zü mo zü sa, süko sü tha, o kethe kerel mo sü kezhü süsü, ngo kel thu we mu, Rahab zho no tha, uko thaka kevi süsü, ngo kel süsü thu, mu tha, puoe, puo keho hi le vo zü sa puoe, Jisu Khrista dzülu kevi ze keva zü no ho süta zo kezhü, puoe, kekreilamonyü puoe tha tema hi na hi, puo ki vo kezhü süsü puoe, zü no, puo dovi se no tha pe no pe, liko puoko dzü kela ta kezhü sü thu we süla tha. Hieko hi, le süno tha, puo keho hilo hino tha, uko thene rei, mha le kesa süno tha, uko rei, pha puo zü, puo zü mo kezü süko se le mo sü mu tha, Niepuu za no te pu no tha, mizü niko rei tha, uko rei, o tema la mha thu sü mo sü we, kezü sü se be no keza kezü thu sü. Kenao zü sa, Abigail, hi be se no, mizü ni mo, mizü ni puo kiko kelakeshü züvü, süno kla kezü. The woman who saved her family, kezü, süno Paul kevi kezü sü thu mu, Abigail vi hi zü sa zü no puoe, Nabal kimi vü ho, mu Nabal hi ne, mha kenei thomi puo shie. Mha nei thomi puo zho ne vi mo tso to shie puo zho puo li sü thoe. Mize kemi la ndu kezü zho puo zho li puo sü be zü bata shie. Mu süzü kea to ki hi, uko Samuel kerie, Samuel kera ro mi kie pengou zü phrüshü sa uko puo de hi shie lo ho. Mu tha hilo hi, hi to ki puoe mha nei be teke kezü, puo kunuko zo kete ke mu puoe kijü yo, puo tsa li we vi tho, puo tethu vi, puo kijü vi tho kezü la no, tekunuko bo sorko ba no, puo tekunu meko ba, be kezü thua shie. Süki a to ki puo de shia kezü la no, kedio David te, khisami mi kerü ketse be no puo pi ke, puo ki vo kezü thu mu, puo ki no vo no, niko hi no puo le, kedio David ne hako ketse sü ro kezü, sü no, ngomezhie no, mhacho kekoi puo kesü thu se si puoko vo no vo no, sü no puo le kezü süko se puo ki puo kesü to ki, khisanogo se vo no puo ze kese kel to ki, Nabal ze kese kel to ki. Kedio David ne sü no puo ro kesü to ki, puoe o ma hi hie. Kedio David sü yo puo shie mo süta kezü, so nü puo no kezü to, Jesse nü ro kezü, Jesse se shie mota kezü sü puo ta mu, puoe dzü ker keko be no, hiko hi, dzü kela kezü thu de shie kezü süsü ngo kel thu. Mu süza no, sor sü no, khisako se, puoko eli süta no vo no, Nabal le puoko kehor, puoko zho dio puo sü shi, süko sü mete pe vo no, kedio David ki puo kesü thu sü, mu sor sü no, kedio David, lo thu kekera kezü thu mu, kedio David te, mi ka da kesel no, niko mete zhie cho pe ju le kezü süsü thu mu, puo coe puoe sü no, kho no Nabal mu puo kiko go meka mera ketuo sor sü no puo kesel no kho de, hi kesel no puoe ta vo kezü to ki, tede shia ta kezü süsü, puo ki lomi bu, Abigail vi hi hie, teno mha kesie puo shie, telo mha shie ni süsa no rei tha puoe, puo thu kenu kezü vü puo shie kezü süsü shie mu, puoe süsü shie la kezü la no, ekri, puo thene sü no, tsükhrüda ka kena kesel, süsa khobe dzü, süsü kesel, süsa, tekunu thu, tekunu süsü, pengou do khove süko sü kesel no, puoe ketuo keka keka kezüko kesel no vo no, süko sü, vo kezü to ki puoe, puo gadar no vo no, tsü no, süko sü David mu puo ze ma kho kezüko, ze kese kezü thu shie mu puoe David, vo se kel to ki puoe, ta tsü, puo gadar no kel no tsü, no kel no tsü, hi, David kelo ta kezü thu mu puoe, puo the puo kejo cho kezü, süsü thu ta mu, a la no dero kezü süsü puoe, la be the puo the puo pül no süsü, a la no dero tsü no puoe tsü puo thu kenu no tsü, no, n kita vü bo no, dzücho bo, pe no n ki puo do moe, puo süyo, tsü ba vo puo süyo, tsü no puoe, tsü no puo mezhie melo kel to ki sü no, puo ki puo kesü to ki süsü, tsü no, puoe sü zü no, Nabal sü, puo za ki ze no puoe, Nabal sü ne puo co ne kelakeshü ne, kenyau shie, kenuomi, kenuomi kemelomi shie puo co ne kelakeshü ne, puo za khe ki ze no puo ne kenuo te mami bo der zü no, puo kimi the ne tsü no, süsü, puo kejo cho no, sü no, puo kiko kela kela thu mu, puo mha peketa süko sü, puoko ration kese peketa süko sü be se no tha, David mu puo temako pia mu David ye süko sü kel thu mu, puo kejo süsü va ta kezü sü thu no, tenu cho puo bo, n lo mene no n kita ki, n kita kilo vo ta de kezü süsü, puo ki puo kesüsü, thu kezü thu we. Süla no tha, hilo hi, uko, hilo hi, Nabal der hino leshü kecü, morei, Abigail vi der hino leshü kecü tha, mha mia kenieu vi, uko keho puo zo shierei tha, lau süso be se no tha, mha kere puo, uko ki, o ki vota zü sa, uko puo ne sü za zo, mia zü niko zo shierei tha, puo be no tha, a puo ne sü, a no pu ne sü za zo, süla no puo la no sü de mehe kezü, morei pe, mia nuniko dal vi, morei mia nuniko pe no tha, mia keni dal kevi süsü, süsü ba, i tha, hilo hi, na Abigail ve, puo thu kenu ve puo the, a la no der kecü, morei süsü, puo the puo la no mha hiko hi zü vo der kecü süsü, puo thu kenu kesü sü no tha, kediu David bo no, puo kejo va sü mu puo kiko kelakeshü, uko ngo ke süsü thu we, süla no tha, hilo hi, Abigail vü kehor pu kesto ki puoe, Paul-o zie ni kezhü teno sü be zü bo kezhü, Paul-o ke zie ke ni bo kezhü, compassionate kezhü nda, mi zor zü sa, mu tha Abigail hi tha Paul-o zie ni thor kezhü, puo kiko lile no tha puo the, puo keho, puo self, puo sacrifice thu sü kezhü, süsü thu mu tha, puo la no tha hi hi, puo kiko kela sü kezhü thu mu, Bible de tho ke a mi keko zo shie la puo kezhü, Abigail hi be se no, Jisu Khrista-e ho vo da kezhü, ze no kemedi kesü bo, i sü be kezhü bo, i thu kezhü thu mu. Kekela moe puoe, puo the puo yo zü le me no, Nabal the keki sü zo shie, tha Nabal la no süsü puoe, puo kha be no tha, puo thu ke nü sü no tha, zü sor sü no, puoe, puo kiko kela sü kezhü kemha no, uko i Jisu Khrista ne, kijü hilo vo no, uko la sa sü no, uko kiko kela, uko mete ha la kezhü kemha no tha, hihi be se no puoe Jisu Khrista vo da kezhü, puo khre puo i zo we kezhü, sü no Bible tho, de tho ke a mi ko bo, sü no puo a kezhü süsü thu, mu tha, hilo hi tha mi zeniko shierei, morei tenomiko shierei, mha kere puo vo kelto ki tha, morei kiko kena, morei ena kena, keze sü la zü sa, hiko hi tha mi zeni hi bi kezhüko hi thu sü mo sü kezhü, tha, morei mi kena keze vi mo no bata zo shierei tha, mi zeni tha, gap, puo ne puo dor tha no tha, sor sü no tha, puo ne mha thu sü mo sü kezhü, stand in the gap, standing in the gap, sü no tha, tha hilo hi, mha thu sü mo sü kezhü süsü, mi zeni yo ba we mu tha, hilo hi, mha kere puo vo kelto ki pe no tha, lau süsü be no tha, mi dara me no tha, uko, uko keho puo zo shierei kemezhie n mo da, tepe mesu n mo da, phi n mo zü ha, süsü lau süsü pfü mo da kezhü thu a we, i tha, e a la no de he, morei, a ketha thi la no hi zü de, morei, uko tha süzü mezhie zü sa tha sor sü no tha, Jisu Khrista-e sor sü no tha, la u ngumezhie sa morei, u ngumvümia zo shierei tha, u methu menua du lu ke a zo shie sor sü no tha, u kela sü kevi, uko hilo hi no ngo ke süsü thu we süla no tha, Abigail vü hi no, No shel kezhü süla tha, uko i, uko thu kenü be no tha, sor sü, khasü ke, u thu kenü sü kelto ki, sor sü no Niepuu thene tha, sor sü no u ngo mhatho thu sa kezhü, mha kere süsü, u kita kilo kikor voral kevi süko si, khi be no te ha sa kezhü, ngo ke süsü thu we. Süla no tha, mi zeni be boe tha, uko mete shie mi zeni hi, puo kita kikoi li le a kezhü, to mete ro tha, to ke son ha, puo mhatho thu a zo shie, puo mhatho, puo tela kedu thu no mha thu a kezhü mi zeni hi, mu, mi zeni hi, puo kikoi li mete le no mha thu a kezhü, zü be boe. Süla no tha, uko i, Abigail vü hi kemha no tha, mi zeniko zo shierei tha, u kikoi li le no tha, u kikoi vü sü mo sü kezhü, o sa ze zar shierei, o tema i vü sü mo kezhü, süsü, uko hilo hi no ngo ke süsü thu we. Kekei puo zü sa, Debora, Debora hi de puo kesü thu sü mu, Debora hi zo shierei puo, sa de keshemia bu puo kezhü thu mu puo Israelmiako to cie kekoi, Israelmiako to co pie thu vo shie kezhü sü thu. Mu süla no tha puoe, teno hi vü hi zü sa, hihi puo thu kenü kezhü vü puo ho, u thu kenü be no mia kuota thu kezhü vü puo mu tha puo kehor ngol kezhü, puoe mha keho puo thu zo shierei kete zü khabe ne, Niepuu la no ro kezhü, Niepuu la no thu we kezhü süsü, puoe kete zü süsü khabe no, Jihova pie a kezhü ngo ke süsü thu mu, Jihovae puo se no, sa de keshie, puo bu sa de keshie puo mu Israelmia cho tha, mu Israelmiako doro, puoko doro kebu kebo süta kezhü to ki zo shierei, puo to ki tha, mha kekoi thu kemene kezhü, problem süko sü arise thu ketako zo shierei, puo to ki no thu kemene la kezhü, Debora hi, teno sü be kezhü puo mu tha, puoe, zü no, puoe mu puoe zü sa, puoe tepu sü mho no rei tha, Jihovae süyakeya süko sü yo pethoa shie kezhü. U kemenü Jihovae sü kezhü mhatho hiko hi, u kemenü chü mu hor kezhü mhatho hiko hi puoe süko sü yo pethoa kezhü vü puo shie kezhü. Uko puo der no ngo shie kezhü sü thu we mu, Barak puo no tha, Israelmiako ta ze no tha vo no, Kanaanmiako ze, kemetsü do kezhü ro, puoe hilo hi Barak te puo le bu vo mota kezhü thu mu, Debora kela kezhü thu mu tha Debora puoko kesü to ki puoe kelo do me no tha puoko vo kezhü sü thu mu puoko puo ke süsü thu mu tha. Uko hilo hi no, puo de ngol kezhü puoe tha self sacrifice, sacrificing puo keho süsü khabe no, puo tema la mha thu sü kezhü puo ngo ke thu mu, puoe zü no mha puo toi kecüko, vi kezhü süko sü, süko sü sa puoe süko sü encourage thu süya shie kezhü, mha puo to kezhü süko sü, süko sü mipfhüve no tha, puo bu no mha kevi choko sü sa puoe mipfhüve mha thu süya kezhü vü puo shie kezhü, süsü ngo ke thu we. Süla tha, tenomiako zo shierei kuota thua kezhü sü ba phre, o the o kuotho keho puo zo shierei mo kekei kezhü rei kuota thar tha kezhü sü thu we. Süla tha, kuota thar ketha ki hi tha, o the teza kevi süsü kata kezhü süsü me no tha, i nero a la no ro kezhü süsü mu, tsüdo, ba huomia tema keko, kuotamia keko shierei, i kezü süsü punda kezü süsü ba we. I tha, kota süsü tha, o thuke nüve no, kota thuke sor süno tha, mi bo no rei tha, o kota khrükhrü ba la kezü süsü ngo ke thu mu tha, pe no mha kete zü süsü khabe no, Jihova pi la kezü süsü thu we. Sor süno tha, Jisu Khrista dzülu kevi kehoyo, va zü no hall vi mu tha, uko thuke nu kezü süsü, kota thuke zor shierei tha, süsü, uko mi puo zü yo ba phre kezü thu we. Süsa kekri puo zü sa, Ana, Ana de hi puo la kezü süsü do. Ana hi zü sa, puoe, Esu kiro vo puoe kecho kemvoko thu si ga vü puo shie kezü, kecho zü vü puo shie kezü, uko puo de hi lo no shie ke süsü thu mu puoe, puo keho khabe vo no, Kesu kiro ba no tha, level sa uko tsü hi, kecho thomiko hi de, hi ze no kemedi kevi de mu, puo keho mete khabe, kecho thua kezü süsü thu, kenuve sü, kenuve za the kezü süsü, thua kezü vü bo, mu puoe, kecho, hi lo hi, puo keho hi, tha, zü no tha tha keho zo shierei puoe, Niepuu ze no kemegui siya kevü bo mu, puo de phu vo kezü sa, puoe, puo to ce hete, hete thai dara kezü hi to ki hi puoe, zü no, hi lo hi, puoe, vo Jisu Khrista, menu vo kezü to ki puoe süsü ngo da kezü süsü, ngo kezü süsü thu mu, Ana vü hi zü sa, puo no pu puo na keze ho kel, to ce thena sol mu sü, to ce thena sa sü puoe, puo no pue puo ze kekhota kezü, kijo ze kekhota kezü, puo no pu sa ta, no puoe, sami thu no, khota kezü süsü ngo ke thu. I tha puoe, puo lo sü, puo lo me, puo mezhie keko ba zo shierei tha sor süno tha puoe, o kemenu Jihova phu ke sor süno. Niepuu thene, puo lo zie süko sü thupie puo bo, Jihova za the kezü, Jihova tezü kezü süsü, puo keho vo sor no ho vo ta kezü, ngo ke süsü thu we. Süla tha uko Ana vü hi kehor zo shierei tha, kemha no tha, mi zü ni keko zo shierei, uko tsü hi ngoa, tema kekoi, o no pu ni du ta no, humi, meza no ki sü ki yo thu no, keze ho, ho mecho me no sü no, o ze kekhota kezü süsü thu a we morei, humi keze ho za tha no sü no, ba mo na kezü süsü thu a we. I tha mi zü niko, keho bo zo shierei tha, kesa hie uko, mete ze kese do mu süla tha, mi zü niko shierei, süsü pu no, o lo re thota kezü süsü thu ta me no tha, o lo zie, o pe kemesü, o lo kere süko sü pu no tha, Hana vü puo mezhie süko sü pu no, Jihova phu ke, kesu ki phu ke to ki sor süno tha, puo mezhie süko sü thupie Niepuu the, keno thua ta kezü, puo lo mu, puo no no Niepuu za the kezü keho se no ho vo ta kezü, uko ngo ke süsü thu we. Süla tha, mi zü ni keho bo zo shierei, ba home mi zü niko, o no pu ni ba mo ta kezüko zo shierei tha, o mezhie süsü puo phandu kezü kekoi ba zo we ketho zo we. Tema ki puo phandu kezü süsü ba mecie zo, i tha süko sü. O mezhie süko sü pe no, Jisu Khrista phu, Jihova phu vo ta, kemesa ki phu vo ta, Niepuu the süko sü. O mezhie süko sü thu kedibe, bo tha Niepuu za the kezü, Niepuu tezü kehor no ho, tezü kezü, kehor no ho vo la kezü, uko hi lo hi no, ngo ke sü thu mu, Ana vü hi zo shierei puoe tsü no, puo keho pu sü zü sa, puoe pithi ta zo shierei sü Niepuu lhou ba kezü süsü ngo ke lhou mu tha, o kenu lhou kezü süsü tha. Noi pithi thore, Niepuu lhou ho de kezü süsü ba mo. Noi medzü thua tsü Niepuu lhou sü mo kezü süsü ba mo. I Niepuu lhou kezü sü, süsü age barrier süsü ba mo kezü sü, puo the puo to ce keho bo zo shierei süsü, ba mo kezü süsü, Ana vü kehor no uko ngo ke süsü thu we. Süla tha, ba home mi zü niko hi lo hi tha, home sami thu no, uko dore kemeko kezü süsü thu, home mi zü ni thu no tsü no, Debora vü kemha no tha, puta thar tha kezü süsü ba, home tsü no, Abigail vü kemha no tha, o ki kola, o keho mete khabe, o kevi thobe, o ki koe vü ba kezü süsü ba, morei home tha tsü no, Rahab vü kemha no tha, thuse thu dzü tho ma tho no tha, kethoro mha thusü kezü mu tha, tepu no mha thusü kezü sü be kezü, mi kekoi ba vi te no mi goi süla no tha, o goi tha, te no hi goi hi, keho de le la sü no tha, o kehoi ze kemedi sü no tha, o dio be kezü bor no ho tha he kezü, morei Jisu Khrista kemelemia ta kezü, Jisu Khrista dzülu kevi, a keho zo hi vo no dzülu kevi ze no keva zü no ze ra no ho me mo he kezü, dzülu kevi ze keva zü kezü süsü tha, Jisu Khrista keho, puo ho vo kezü to ki kemezhie kesüko, di be no ho süshi, puo mezhie süko sü, uko süko sü ze no, kemedi sü mo kesü, uko keho be no, süsü ngo ke lhou we, süla no tha, hi lo hi, uko, mi zü ni tsü kesü to ki, uko mi zü ni tsü kesü ki, mi zü ni se puo to mete ro, kecho thua kezü, kecho be se puo yo thua kezü vü we süla no tha, kecho hi be no tha, o rei nyi kevi tho thu no tha, uko, tha kijü mha kesoko ze, kemerhazhü mo sokecü, kecho süsü bo no tha, o rei nyi kevi tho thu no tha, o tsü nu shierei, o kikoe vü ba mo sokecü, kekila mor, Satan-e dono li thu bo no tha, o kiko meka do lukecü, o kiko zü cha do lukecü, morei tepe kemesü, le kemo se vo, kiko mha thu do lukecü süsü, Satan-e dono li thu no, rhüzhü zo we, i tha mia zhü ni bu we, tha kecho be puo rei nyi thu a zü sa, Ana vü hi kemha no, puo kecho puo rei nyi thu a da sor sü no tha, Niepuu the süko se khibe, puo terha sü mu, puo kikoe bo no sor sü no equal do kezü, uko ngo ke süsü thu we. Mu tha mia zhü ni hi, uko, puoko, kiko la puokoe puoko kehou mete khasa kezü süsü thu mu. To sonha, mia zhü ni mhatho ko hi, thu a zo shierei süsü, tsü dio thu a shie zü no, ba home tepumi keko zo shierei, dio thu a e to sona ba no kezü süsü, süi, puo la kevi süsü ba, uko tepumi mhathoko zü sa, mha thu süsa süsü, ngua la kezü, thaka bo, uko kam thu ta shie zü no, ki thu ta shie süsü, ki süsü, yo kenan se dober thu a ta süsü, uko mhatho süsü ngo pare. Hi tenomiko zü sa, puoko mhatho süse, tha kitakilok, o kiko süsü do, khueniko menu la sü do, o khuoliko khosü cho sü do, la süko sü, thu a zo shie süko sü la, tenu sü, la se sü, la merhor la no, puo the puo bete thu a kezü, puo mhatho thu a zo shie sü la, du la kezü, puo mhatho ngua kemo mhatho, sü be kezü tenomi, puo mezhie keko ba kezü süsü thu mu tha, mia zhü niko e süsü, puokoe, puoko khabe no tha, o kiko la no shierei, mha thu a kezü süsü thu we süla no tha, uko mia zhü ni kekhrühiko i le sü mo sü, uko tepumiko i tha, mia zhü ni puo mezhie re tho kezü, morei puo mhatho süko sü ngo, ngua thu yo te meri tha zo shierei, yo te mele tha zo shierei, dio thu a shi kezü süsü, tema keko i süsü le da kevi süsü ba we, i tha, puoko mhatho süse, puo tela kedu mhatho thu a kezü, hor ke a thi thu si ke a mhatho bo mu, tha thu a la sü za tso le thu lho de, thu mo i vi de kezü, mhatho i mo kezü, mia zhü ni süsü, süsü puokoe responsibility ke yo tho süsü pe no tha, ketakiloe va kezü, keko khruohi kho yo a kezü süsü thu we. Süla no tha, uko mia nu niko shierei, tha, uko ni khruohi kezü we khruohi sü mo sü kezü, morei mia puo niko shierei tha, uko, to meter tha, chozü meriko be uko cho thu ta no tha, o to yo khabe no uko koi pil ndu ta kezü morei, uko ketakilo thu kezü thu tso mo la kezü süsü sor sü no tha, kiko bu no tha, keze kho khe re ta kezü süsü thu a we süla no tha tepumiko i, uko the uko mese süsü thu sü kezo pe no tha, uko no pu ni shierei mo, uko zhü niko i khruohi kho yo sü mo kesü, süsü, uko ngo ke süsü thu we mu, tsü hilo hi thu, tsalu phrüshü kezü kemha no tsor zü, Kolosiko se kerüzhie kenar zü. Süla nieko Ukepenuopfü kedakelieko chü di mesa mu puo khreko chüketa la nu sünu zhie, tsi vi kecü, thenu kernuo, mene kecü mu, sügei sühie kecü, chüzieliecie kecü. Uko bo no tha, ukoe mia puopuo kecü hihi tha, Khrista dzülkevi keho zeno, keva zü no ho ketuo süse tha, uko bo no tha hi, uko yo ba mo sü ke, lo sü, nu sünu zhie ni kecü, mia dzü compassionate heart, uko süsü ba mo sü kezü, tsi vi kecü, gentleness, morei tsü no, o yo vi kecü, mene kecü, süsa, sügei sühie kecü, hihi, uko la ba mo sü kezü mu tha, Jisu Khrista kemelemia puoe tha, Jisu Khrista kemelemia puoe hihi, uko yo ba mo sü kezü süsü thu we mu tha, o thu kenu kezü sügei sühie kecü, mu kekhal hi bo no tha, uko yo ba mo sü kezü, uko hilo hi no ngo ke süsü thu we. Süla uko i, uko the tsalu hi, o keho yo i li be no tha, hihi, uko dzü bo hi ze kemha no tha, dzülkevi ze, va zü no hoa memo he kezü süsü, uko the, o keho yo hi be no tha, Jisu Khrista ze, zhoko ze no, ho la memo he kezü süsü, uko the, uko ketso la sü mo kesü süsü ba mu tha, hilo hi tha, Jisu Khrista, o thu kenu be no tha, Jisu Khrista, o keho yo, morei tha, dzülkevi keho, dzülkevi, va zü no hoa ta kezü süsü sa tha süsü, Niepuu meza we tha, i sa sor sü la, no shierei, n kha la sa sü no tha, n kha meso sa sü no tha, Niepuu bo n khro la sü no sor sü, ho la sa sü mo kesü süsü ba, mu tha, thu tso la moro zü sa, dzülkevi hi, va zü kezü keho se no ho re ta de ro za süsü tha, uko mia zü niko shierei, tha vo kea mia zü ni keko shierei sü no, ni mia puo kezü shierei tha, oi so hilo no tha, mia zü ni to so jo hilo no, oi o har he thu no tha, Jisu Khrista, o keho hi bo no, dzülkevi hi, va zü kezü keho se no ho ro kezü, Jisu Khrista yo li kevi hiko se no ho ro kezü, tha mia zü ni kevi puo thu, mia zü sa kevi puo thu no ho ro kezü, mu, mia bo, o tsü ni bo no, o yo no te jo ngo ro kezü, uko hihi, le sü mo kesü kezü süsü, ba we süla tha, to so jo hilo, Niepuu. Tha, Niepue, uko mia puo kecü ba huomia, mia züniko kecho la no tha, uko mia keko zo shierei, u no ta kecü, u lo mu ta kecü süsü thu mu tha, tha, tha thu tso la kemoko shierei, u he thu no tha, u mia züni kevi puo thu no tha, mia ko kevi puo thu sü no tha, sü sü no mia bo zho no tejo ngo tuo we, u kiko bo tejo ngo tuo we, u sar dzai bo tejo ngo tuo we, mo u nu se nu zhie bo tejo ngo tuo we kecü süsü thu mu tha, kecho süsü be no tha, uko rei nyi kevi tho thu no tha, tha, mha hiko hi, tsü hi, u kita kilo rei sel mo zü sa, Satan kepo sa po tha de si, Satan pa do sü tho la kecü, kehoto ki puoe tha, n kiko zü chel kevi, a kiko zü chel kevi, Satan-e süsü se ba mha thu la kevi süsü ba kecü la no tha, uko mia puo puo kecü rei, mia züniko, niko kecho thu la mo de kecü süsü mo we si tha, kecho kevor sü ba no tha, Niepuu medo shie tuo no tha, u kiko se mo zü sa, züto ro tha, le kemor no tha, tetha tenga zo shierei, kita kilo rei vo ta kecü süsü thu a kecü thu. Uko kecho thua mo sü kecü mo zü sa tha, le kemo to bor no tha, u mhor kemha va ga ki no, u no be teke va ga ki no tha, le kemo do phue kita kilo rei vo a kecü thu we süla tha, mia zünikoe, kecho süse u lo nu a kecü la no, mia puo niko, mia nuniko kecho thu mo e ha mo kecü mo de si tha, kecho kethu hi hie, uko mete zho we si, mia züni puo lo nu e kro no tha, kecho thu a kecü kemha no tha, uko keho ba zo shierei, voketuo toro ko rei, uko tuotso, uko mezhie thu no tha, morei, uko mezhie süko sü ba ta kecü süko sü, tuo huo po tha kecü kemha no tha, süko sü pe no, kemesa ki ro phu no Niepuu phu vo la ha, Niepuu ne sü sü no tha, u kho sa kecü, keno telo keli, telo kemene kha be u pi sa kecü süsü, ngo la kecü thu we süla no, Niepuu bu no rei, meteko e kho la sü, u züniko, u tsaniko shierei, ba no puo kezhüko e, u kehoyo thu mecho la sü no, puoko bu no uko kve thu mu tha, puoko bu voketuo toro ko shierei, niko sosi, niko cho meza ta me no, hako meteko lai cho ba le kecü sü be no, meteko sü no niko ki puo kethu sü mu, puo to kevi hiko la, u züniko meza mu, meteko meza ho, puo to kese tsü ki zo.